Rimchaksoa sakantikon ia angni video-ona. Maikai Facebook-o copyright on·gen, iani gimin da·o skiatna am·enga. Je mandean nang·ni video-ko download ka·e upload ka·skaa Facebook-o, ian dakgipako mai dake copyright on·gen, iani gimin da·o na·simangna skiatgen. Skanggipa na·song na·songni Chrome browser-ko open ka·bo. Open ka·emingna ia search box-o Facebook copyright report form ine search ka·bone. Uko search dakataibo. Da·ode ia copyright report form ingipako click ka·bo. Uko click ka·ode ia I am the right owner ingipako tick mark ka·bo, zoom ka·atna. I am the right owner ingipako tick mark ka·bo. Tick mark ka·emingna ka·machi down ka·bo. Ia full name ingipaode na·songni bimingko chu·gimik gapatbone full name ingipaode. Na·songni Aadhaar card-o badake biming donga, ugitan na·song full-ko sena nanggen, full name-kone. Da·ode ia postal address ingipaode na·song na·songni songko sebo, songko seemingna PO badia, aro badia district-ni ia gimikko chu·gimik talatbone ianode postal address ingipaode. ID ming ba Aadhaar card ming apsan address-ko gapatbo iano. Da·ode ia email address ingipaode na·songni Gmail-ko iano gapatbone. Na·songni Gmail-ko ong·e gapatbo iano gmail.com ingipako. Aro ka·maoba ua confirm your email address ingipakoba iano apsanko na·song gapatbo. Da·ode ia select country-ko na·song India-o donbo. India-o donemingna aro ia please select ingipa donga. Iako na·song photo-nama, video-nama, na·song choose ka·na man·gen. Video-na copyright on·a ong·ode, video-na man·gen, photo-na ong·ode, photo-na. Da·ode ia name of the right owner ingipako na·song iano full na·songni bimingko ianoba setaibone. Da·ode ia ka·mao please provide links, ia box-o na·song na·songni original-ni video-ni link-ko copy ka·baemingna iano paste ka·bo. Na·songni original video-ni, nang·ni upload ka·gipani video-ni link-ko iano paste ka·bo. Da·ode ia photos, videos or post ingipako click ka·babo. Da·ode iano ia gnigipa box-ode jean nang·ni video-ko download ka·e re-upload ka·skaha, uni video-ni link-ko copy ka·baemingna ia box-o paste ka·bone. Da·ode ia I do not have the link ingipakode nangjawa. Da·ode iako select ka·bo, I appear in the content ingipako click ka·bo. Da·ode iano please provide any additional information ingipako na·song nang·ni video-ni gimin on·tisa iano talatbo. This is my original content. Iano and sebone, anga iano and seatna gola. And I am the right owner of this content. Inemingna na·song iano talatbo. Da·ode jean nang·ni video-ko download ka·e upload ka·aha, uko screenshot ka·baemingna iano upload ka·bone, screenshot-ko. Da·ode ka·machi down ka·angbo. Iano na·songni full name-ko iano sign ka·bone, signature-ko. Full name sebo. Uko seman·ani ja·mande submit dakbojok. Submit dakatani ja·mande nang·ni Gmail-ona code sokanggen. Nang·ni Gmail-o code sokgipako gapatbo, gapatani ja·mande I am the robot ingipako tick mark ka·na on·gen. I am the robot ingipako tick mark ka·emingna submit dakataibojok. Ian ong·aino. Iako skiatengon education performance-na gitasa skiatengane, copyright on·na changana on·chipchipainabe. Na·simang warning on·chengbo, delete ka·na aganchengbo, uno maniteljaosa na·simang copyright strike on·atbo. Mitela sakantikon ia video-ko chakchike nianina. Bye bye.